E ò, uei que'n parlam. Sabetz, en occitan, l'intercompreneson que honciona. Non, non, que fonciona. Totun, un afar, non, un ahar qui segoteish tostemps los locutors, qu'ei lo H gascon. Psst, psst. Hè, que'n vòs? Ah, hè, qu'ei de la bona. Alavetz, dens ua frasa, non, ua hlasa, non, ua frasa, los mots qui començan per un F en lengadocian que prenen un H en gascon. Tostemps. Non. Las hablas de La Hontaine, la Federacion Francesa de Hotbòl. E a còps que van luenh, pr'amor que tiran tanben los autes F au dehens deus mots. Deu còp, que son anats dinc a hornir un punt au bèth miei deus mots, aperat lo punt median, entà guardar la prononciacion coerenta dab la grafia. Non, la grahia. Non, non, la grafia. Un punt dens un mot? E pe figuratz en francés? Pendant mi point le années, on a en point tendu ces mots-là, point mour, en point chanté. Siatz rassegurats, que pertòca sonque lo gascon, lo catalan, tanben lo galò e lo grèc. A còps que hèn, non, que fèn, que hèn lo contrari. Per exemple, dab lo mot affiche en francés, que disen afic, e donc que guardan lo F, mes que tiran la H, macarèu! E as un explic? E avisatz-pe totun de non pas hacar de lo F quan parlatz ua auta lenga. Entre nosauts que va, senon: I found a nice flower in the fridge. I hound a nice hlower in the hridge. Awful! Awhul! Anem, n'ei pas grèu aquò, que s'aimam atau, tots amassa, e endavant, hilh de puta! Non, filh de... hilh de puta o filh... hilh... Qu'ei F tanben, que'n vòs? Qu'ei de bon.